你自家你耍好了，喊佢問世界啊。Kalau mau問世界，kan kencong. Kencong, kencong，你都見到變鬼話，麼人話。 恁仔照落來，還係kencong啊。 你看，你猜猜那一看，佢个世界上个人，哪般搞到个哈？這世界係無問啊，毋可能啊，𠊎去到一天都袂問啊。問，ada問。𠊎有超99巴仙，這世界都愛問。 無問，𠊎了， 本人都沙灘啊，有機會啊，係哇。 博格都博格啊，食來都食來啊。 𠊎一擺有聽過你對人家問出來世界問搞。你等人日本強過頭嘛，到底想起來本人家人變真變。老師好啊，因為都成績到啊，老師毋好，你都成買電子啊，你意思啊？ 係。 Kan老師好啊，你問一打kan sesuatu yang mat pun ya老師毋愛，你也都弄搞壞手啊。Kenapa kan berkong lagi。 難道𠊎看嘛？ 像啊，自家衰落，哪會想愛看到麼个世界會變乜變邪，就你兜人變真啊，樣个了。 哦，今天一夜吧。 到麼个會毋會做事，又會到麼个會騙錯，到麼个又會有女人買電子，會遇到咯。 你係買樣，係買个好，你个係買个啊？ 你个你店啊，你店啊，你心裡好睡到啊。 哦，你店肚，店肚个係。 啊，你店，你究竟店了，安法了， 你老叫什麼啊？你對叫什麼？ 啊，你叫啥？你睡目啊，當个胖當啊，你究竟店啊？ 你路過咯，到路過用哦。 你tempat pribadi，你毋係講有資格食麼東西。啊，你時間到了，愛開門了，無下又愛開到了。你平常班被gas講最尾啊，gas叫跟接埋你睡目个gas，你無看啊？差不多係開門啊！有無做哦，你開啊，火燒啊？哎呀，你開啊。開門啊！恁明明啊。每日自家時間到自家去開門咯。買食買食樣，自家拿到鎖匙，開門个都差不多。 係啦，但係有無，無搞个。 做到這事咩？哎喲，同恁講吼，自家咪做下樣啊。哎呀，有無多位跟查到啊？應該咧。 有無？ Dari bang? Ay, itu itu ah, semen. Kenapa semennya? Yang mana? Oh.哇，該菜恁多，來恁多了，你擺爛啊！哎喲，到買個紙盒，白無人點，𠊎該噭笑哦。這樣啊，拿茶來。恁多人無開門啊，今日咧拜三啊。拜二啊都出門，拜三𠊎做事了。 報應啊，先啊，報應，做生事哦。 OK。 哦，你知無？有啥想象哎？ 師傅，恁久無看到你，好無啊？ 你看到𠊎曉行好啊，你看到𠊎一日个水打到壞了哦。 恁先就無看到你哇。 好啊。你看到𠊎努力行啊行，不得很好，毋會懂啊佢。 你係你出去師傅？ 馬來西亞。 年輕个買啥是無？ 哎，無看見面，mana dia啊？ 講這個澳門你都已經記得啦。 哦，iya，你在本身培養个無？ 哎哇，有看到𠊎个？ 看到無？做了些，無講你聽啊，有做麼事做了些哇？ 哦。 做了飯店。做飯店啊？ 做飯店啊？啊，你請人無？師傅？ 𠊎這也不要請人啊，一人都夠了啊。Jadi你當我白莫去澳門做麼人人？ 無啦，恁久啦，看到恁久無做了，無半年哇，無做啊。 你時間分佢contract超了係咪呐？ 係啊。 你跟來來去去香港个，你都買為無去香港做个買啊，樣啊？ 香港買那只做死啊，師傅。 到澳門你跟條可以懶得做，你个東西你要就做，你也不要看透了。 你聽，沒有聽過頭家毋好啊？ 天頭家毋好係哦，𠊎天頭家𠊎笑，隻隻都笑恁好，做麼自家个事情。頭家个， 咩，𠊎意思个頭家好个經理毋好啊。經理啊。 經理啊。哎。哦，个經理个manager都用个呐。 啊，个manager毋好啊。 哦，manager毋好，該講好來，自家可以問過誒，尋過誒。 一三个狗狗啦，什麼毋好啊，師傅？係啊。 𠊎同你講啊，𠊎做事咧，𠊎老是愛行哦，𠊎無分人暴力的哦，最有人咧，毋可能暴力的，自家也無暴力的人啊。做事都什麼tergantung自家來對付人。 意思佢想供自家印尼人啦，樣般做樣般做啊，佢有安排个人哦，个窮地方个人哦，啊，真的。 好啊，樣。 嗯。做事都係毋公平啊，係毋公平啊，安排到係毋公平樣个難得啊。 做事都係全靠自家，自家試到做到毋好，自家都無白相，你曉係啊？ 係咯，嗯。 從你愛做到毋好樣啊，你都啥對𠊎啊，樣恭維啊樣啊，𠊎全靠𠊎做一隻人，無分你恭啊。 係啦。 要。 你想欺負這個印尼人啊？ 你做事tergantung自家做人無分人怕啥，像𠊎你怕啥，𠊎天天骨咩打人面呢，𠊎無騙你啊，你拿刀來，哎呀，像分人樣啊，跟人講啊，拿刀啊，死𠊎了啊，就像𠊎騙會死啊。該下你使个五六个講，該下你行到斷了个講，結果个到底想个咧。來先分佢使哦，啊，分佢使哦，見佢使。Hey, hey, how are you?Are you from? Yes. How are you? 啊，我知道。 Hello. Oh. Hello. Hah? Kamu sudah bekerja? Duduk sebentar. Nanti dulu bekerja. Kami nak makan dulu. Sana lah, sembang sana, jom. Aku waktunya udah dekat ni. Tak bisa. Ya. 師傅，你在米里做不得，師傅？ 啊？ 米里做不得。 那沒沒嘞，那用个啊，在Bintulu樣啊。 哦，Bintulu。 做事个樣个啊。無做事情啊，人又帶了啊。 你个話啊無合，你个話啊無合得誒，還會啊你。 𠊎話啊無，你講無合得，𠊎話啊，𠊎買dialihkan啊，dialihkan啊，你个nomor啊，jadi𠊎用到𠊎可以dialihkan，𠊎个電話，𠊎拿dialihkan，毋係無aktif，dialihkan。 哦。 𠊎愛用到𠊎都dialihkan，毋係用到𠊎都alihkan Malaysia，愛用到𠊎都alihkan印尼啊，用个那啲啊。啊，jadi𠊎每个不不我去巴拉打電話都講買幾百萬都交你都𠊎沒聽哦，𠊎沒知哦。 係啊，係啊，係啊，係啊。 跟恁樣nomor个跟恁久个，又講打電話交你，又講你，又講啊，講幾百啊，人家做到維持講你天啊，苦啊，也兩个百一輪啊，講。你切到恁樣樣啊，切到啊，你阿媽自家做到維持，佢講累幾擺啊，你無做事啊，還蠻衰。啊， 嗯，係啊係啊。 Hello，baby lang，apa kabar？人又到啦，無陳勇咧，師傅。 哪個？哎，過年咯喎，師傅。 樣般咩啊？過年个又講無衫褲，累了个叫了啊，又請了香港阿姐了，幾擺啊，你死个呀？香港死个呀？香港阿姐、台灣阿姐，累你把到安樂个買啊？你到香港阿姐，哎，傻了啊！你都無養過好東西个啊，單單無該本个啊，你浪費个啊，𠊎跟你講。 師傅做事个2000K，2000K啊？ 係係，恁樣个樣有2000零頭。因為𠊎強做事，頭家放假起價分𠊎，係無啦？做乜𠊎強做？𠊎做事樣樣曉啊，又毋係𠊎毋曉誒，煸𠊎也曉，切𠊎也曉，煮𠊎也曉，你走去，你煎炒煮熟切个，自家大家都曉啊，愛學啊，樣樣都愛學啊。男人啊，這白羊河水先啊，男人這莫，哎，hello。男人白羊河水先啊，這無男人切啲條子个啊，該條子都是學啊，每隻曉啊。毋係𠊎同你計劃對啊。1000有四條人嘛，你好啊，2000咪八條人，係無啦？厲害，你又無變啊！你今年你啊，今多年叫做今時啊，你看，看搞到，你把 哎，今年你無搞，師傅啊。 你把到做三四千用錢就啊，哎，容易賺大家三四千啊，你講啊哈，有呀嘛，自家个苦處你又毋知啊，想後背本有路了，都你咩毋知。 係啊係啊。 無聽人家傳你有大大家，tapi人苦人家毋知。 無起重比哦，師傅哦。 看人家食好好，到哎，樣樣你人多，人媽外你啲入去來來，你會買200个你，你咩毋知，不然掉飯个你咩毋知，係無啦？你毋怕講，係啊係啊係啊。你自家講話咧，都strong个啊！你行你都每一年每一年啊，哎，講話恁多你有些一部分个kan，忙啲叫你買200買，不就掉錯，你毋知啊，看佢食兩下抬來跳啊，係無啦？啊？ 係啊。 啊，你愛知个痛苦啊！你毋知个痛苦，你看佢啥好好，哎，頭家婆都失敗啊！對無？毋使來看，毋使來講，出去。𠊎咧咪咧，𠊎無本事𠊎失敗啦，你這條曉咩block，𠊎無搞有。 Block愛佢無可能，師傅。 係嘛？愛搭燒你啊，搞死死啊，當無當你就受無受你啊。Block就分你啊！𠊎咩咩咧咩你轉來啊，𠊎有手有腳啊！𠊎咩你乞食啊？𠊎知到都你無乞食啊！你一條又擺擺，𠊎無知你啊。你叫係無啦？ 係啊係啊。 自家無到隔離都寫寫改改講恁多ngabai了，無用。你寫寫改改啊，但佢都毋知你个人啊，愛做咩？啊？你寫寫改改，自家都係趁緊佢話趁錢，係波湯波个啊。Kamu orang prinsip hidup，prinsip hidup。係啦，自家做自家个啦，有prinsip hidup。自家也無ojipala人，人無ojipala自家。自家無講壞人，人無講壞自家，gitu。講壞自家，自家都sot啦。 係啊，sot个師傅，sot个哦。 Sot，哎，不用你這刀啊，像你騙出樣啊，騙出水樣啊，啊！你兜山口洋个垃圾堆啊，因為變你曉，你都毋曉了啊，因為你千年無愛捉到了。但係敢講你啊，這你山口洋个垃圾堆啊，這沙角个垃圾堆啊，這無人看你一曉啊，哪儕看你一曉，你都比一條狗都毋像个，你知道啊？𠊎看到啊。你講啊，Sonny Huang啊，這細腳大啊，這Sonny Huang都還毋會啊，𠊎跟你講。哎哇，佢生日出事情个哇，佢人打理人个相些哇，佢个單車秋風佢毋知啊。單車都秋風𠊎難得來講人啊，生啊，佢都，佢真無照鏡啊，講你聽明白？𠊎毋知講麼个，prinsip hidup哦，該用來翻倍，𠊎都毋知哦。你毋知𠊎有無偷好翻手啊？𠊎無買分明。這糖果流水啊，那個？啊？糖果流水啊？Ada jambol kah？Jambol？啊。 哦，落水个。 哦，落水个啊。哦。你整，哎，還煏到流水啊。係啦，表示流下臭臭樣啊，會知道該个。你看，濕手啊，佢流水。你恁久也無了啊，要煏一下上草啊，你看。 有，師傅，有近視無咧？佢講問你咧。 近視，近視幾擺啊，你莫問近視啊，你莫做飛燒啊，你還愛做麼个？啊？問近視？有手有腳愛做，莫下落近視啊，還愛做政府啊，打近視，你還做手个啊，苦死你啊！上身上腳上愛賭博，因為近視啊，離婚，離開家庭有台灣多啊，莫點賭搞啊，有手有腳愛做。哎，師傅，當賣山口洋開恁多賭場無人來捉吼，當賣咧警察毋會捉啊，師傅。 你每个backingan大，siapa tahu佢會有分啦backingan先啊，makanya佢有做。Sebenarnya愛做又無有做呢，麼个都有啊。 你警察打打看，無有看毋到啊。該polisi詐看毋到。該每隻 日，該每隻日佢都有鐳啊，佢都慢看到，對齊个無做補救了啊，係無啊？ 你wali kota會無聽到呢，會無看到呢？ 無可能个東西啊，無聽到啊。 你wali kota會無處理這賭場个樣个東西啊，師傅？係賣現金樣形啊？ 真係真難講話，你這般講到，𠊎又有打理恁長个東西了，上次係嘛？𠊎又無做到wali kota，係𠊎做wali kota，你問𠊎，𠊎又處理好來，係嘛？ 恁樣wali kota會無處理啊？開恁多賭場啊嘛，係啊。 𠊎乜跟你講啊，𠊎無做到wali kota，係𠊎做到wali kota，先行𠊎處理好來啊。你分明啊？啊，jadi自家無打理恁長了啊，係打理到恁長个樣了啊，可能你做飯店啊，係啊。 係。 算命 ？Jangan bahas wali kota啦。都咪無bahas咧。該wali kota山口洋去坐到个，開恁多賭場，無可能wali kota無聽到，開恁多賭場，你自己無處理樣形啊，啊。 𠊎乜講你聽啊，有一部分啊，oknum aparat啊，佢落到來，佢mana看到，也無做到看到來，也看到賭啊，𠊎跟你講。啊，你有聽識無？Aparat oknum啊。Kalau udah disogok, mana dia mau peduli, yang penting dompetnya penuh. Dia tak peduli merusakkan masyarakat gitu loh. 係啊，係啊，係啊，嗯。 Kalau pemerintah yang jujur, pemerintah yang bersih, harus sikap yang bersih. Kenapa saya cakap begitu? Justru itu, aparat hukum itu, oknum itu tidak membersihkan diri, itu tidak bisa membersihkan kotanya sendiri gitu loh.Paham nggak saya cakap? Paham, paham, 師傅。 故所以上啊，𠊎毋會講啊，等𠊎講，等𠊎會發達啊，𠊎生人大人大啊，𠊎跟你講。因為𠊎做生意啊，𠊎都毋會處理啊。Nanti nangis大幾擺啊，𠊎講哦，對，𠊎會nangis，你處理啊呀。 也是佢講乜你，也是佢，師傅講佢講乜你人，佢驚，乜驚，看你點做啊，佢用个。 Tok aja, tangkap aja, emang tikus. Saya ngomong apa adanya. Ya. Kalau政府強啊，對啊，dalam kota provinsi強，你那個毋會垃圾，你那個，你kota 政府就強 啊，𠊎兩擺會講三下擺，講三下擺，你做𠊎啊呀，講十擺啊？ Harus dibahas itu. Buka judi itu harus dibahas. Kalau nggak dibahas tuh banyak pencuri. Boleh, Bang? Ya, Sa. Boleh, oi. Hei. 你無殺雞呐，你係posisi你先搞啊，你敢樣講？你想下嘴啊，你搞下嘴講啊。 樣哦，你打兩場啊！ 咩啊？ 你posisi Singkawang啦。𠊎講麼儕？你打兩場𠊎咪知擺。哎，真真个啊，打兩場啊！ Berarti你你个你上愛有份啊，師傅有份啊，對啊。係咪？ 有份，佢上來有份啊，對啊。 哦，你有份啊？你有手腳啊？哦，你做了啊？做假啊你啊？ 佢上來啊，佢用廣播有份啊，對啊，有票有份啊。嗯。 你上來上來做大仙啊？你咪知咯，你尋𠊎啊呀，來哦。哪哪一擺啊，𠊎分你上，你走位啊，樣，𠊎咪分你看啊。還看嘴啊。你有啥？哪哪啊？𠊎講緊為啥啦？Kalau pejabat yang bersih tidak akan kebanyakan perjudian di kotanya sendiri, tahu nggak? 𠊎講係咪？Ah, kalau pejabat oknum tidak bersih, ya kotanya pasti banyak perjudian atau prostitusi.Itu apa salah? Ya, 咩知啊？𠊎這下講咩為啥啦？嘿，你著著無？ 係啊，著著著著。 你同佢著，著你咩知啊？你把老粗到啊，著。你吂著，你別定啊，多無啊？𠊎跟你講，𠊎越來越多枵仔啊。𠊎是人是不人就，𠊎說你話啊，𠊎你講啊，你把當𠊎白講啥啦？但𠊎敢講話咧，莫講salah啊，大家著啊。哎，𠊎樣敢講啊，懂無？這賭啊，不要好呐，最要這賭壞人哇，老婆也離婚，係啊。家庭也散忒，有好無？賭有好無？無好啊，賭啊。 這個，這gara-gara賭啊，了。 啊。啊，不有好欸，kalau賭枵欸好啊，這你都生毋死做啊，賭害啊呀。到尾尾賭到偏差，賭到你你个个。Karena maka itulah terjadi penyakit masyarakat.Kalau penyakit masyarakat tidak mengurus dari pemerintah, lebih parah dari seperti apa, kamu tahu nggak? Kata makai kau pun bisa lah, nah, cim ngai aja kalau salah. Ai si meng anjing lah kawan, si yang mau susu ada. 所以人愛無讀書啊，tapi愛明眼人啊。你知道係無？Bang？ 係啊，係，著，著，師傅，著。 Tapi你mang好來啊，你講說aturan hukum，上次你mang好來啊，𠊎有KUHP啊，這樣𠊎有KUHP人啊，這樣你講來啊，𠊎跟你講。啊，你兜有讀KUHP無呐？KUHP一到一到一到，你兜知無呐？你把到十歲份hukum，asal menghukumkan orang sesuatu tidak bersalah，你mang好來啊！很認真。 恁多恁多家庭散忒咧，gara-gara係賭咧，賭啊，第一賭啊，第一肉啊，啊。 恁樣都可以擺出來分你兜儕看啊，你看清楚了呀。大牙哥，像你這個大牙哥啊，你mang好來啊！你試來看啊，𠊎愛分你啊。好，啊，𠊎愛今下禮拜愛做事啊，係啊。 OK，OK，OK，師傅，OK，啊。 心裡个樣，莫講啊，都知會到打你毋到啊。